Nyiˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ leh yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 14 te leh 30 hk'a gaˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ laˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htawˇ gu heh taˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'aw g'a mawˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ lehˬ, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ la chehˇ ve paw sha paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇ miˬ lo k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tcuh ve yoˬ. Awˬ ceˬ paˍ nyiˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve hpu htaꞈ yehˇ leh awˬ yawˬ k'awꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu ve teˇ g'aˇ lehˬ, hpu oˇ ve htaꞈ faˉ taˍ leh, teꞈ chiˉ awˬ yawˬ maˇ g'a ve pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, bawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yehˬ oˇ ve hk'aw g'aꞈ tawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ tuˬ htaꞈ yawˇ dawˇ law ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ haꞈ leh ga daꞈ cawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ lawn hto maˍ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ, Daꞈ jaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ la tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ ha 13, Yeˍsuˆ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ, ka naˉ awˇ te leh 11. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ mo maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ ve awˬ heˆ htaꞈ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ htaꞈ canˇ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Yoˇhanˬ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Yoˇhanˬ geh laˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo teˇ cawˬ haˉ tawˆ la htaˇ, mvuhˇ naw ma hpaw taˍ leh, Awˬ ha hpu lehˬ aˉ puiˉ k'aˍ hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve Yaˇ hpu yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ tehꞈ, mvuhˇ naw ma lo awˬ hkawˇ bvuhˬ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ.